Conversación. Di ñäwi ar ñäñho. Aquí está la parada de los colectivos. Nuwa 'bu̱kwa ar 'ma'i ya denjä'i. Ar nzengwate. Ñaha policía, xikugi. ¿Nuwa 'bu̱kwa ar 'ma'i ya colectivo? Ar policía. Hi'nä. Nuwa 'bu̱kwa ar 'ma'i. Ar dänta 'bu̱ jar Herradura. Ar nzengwate. Pe, ¿hogem'bu̱ 'bu̱i ar 'ma'i ya denjä'i pa Nsantumuriya? Ar policía. ¿Gi ponke hogem'bu̱ 'bu̱i ar 'ra'yo gasolinera mahwäni? Ar nzengwate. Hä, go ge'ä. Ar policía. Ar za. Ar 'ma'i 'bu̱i jar ñ'ai ar gasolinera. Ar nzengwate. Aho. Xi di jamädi. Ar policía. No gi ne.